ခါꩻကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီခေတ် ပရိုဒက်ရှင်း အနေႏ နီသွဉ်း အီလွေꩻ အုံကျောင်ꩻနောင်ꩻတောင်ꩻ သနယ်ဩ။ နဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏစရာႏတော်ႏ ကျောင်ꩻနောင်ꩻတောင်ꩻတွမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအစိုႏရ ဝန်ႏထမ်းဌာန ခမ်းရင်ႏသား ဝန်ႏထမ်းဌာနသီး ပေါင်းစပ်တဲ့ အဘိုင်လွေꩻဖေႏ သွဉ်တန်ꩻ အဝ်ႏ နီနဝ်ꩻ သနယ်ဩ။ သွဉ်တန်ꩻ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻနယ်တဲ့ ဝေင်ꩻနယ်ႏ ဟိုပုံꩻ အုံနောင်ꩻလဲင်မူဖိက်၊ အုံဖက်ယန် ပါတွမ်ႏ သီႏသဲင်ႏ ဝေင်ꩻနယ်ႏ အုံနာသန်တွမ်ႏ အုံနာခဲ အုံနဝ်ꩻ အတွက်တာႏ အဘိုင်သွဉ်လွေꩻဖေႏ စက်ဆ့ꩻခုမ်လာ သွဉ်တန်ꩻတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏရိုꩻရာꩻ ဒုံးထုံမောင်း သွဉ်တန်ꩻ နီနဝ်ꩻ သနယ်ဩ။ နဝ်ꩻမꩻ နီသွဉ်းသီး နီခေတ် ပရိုဒက်ရှင်း အနေႏ နီသွဉ်းသီး လွေꩻထူႏမှတ်တမ်း သနယ်ဩ။ အဝ်ႏယို ကသွဉ်ဖေႏဒေါ် ခရဲနဲ့ ငါတမျိုꩻ ကသွဉ် ကအဝ်ႏပေါက်ဒါႏ ကတူပေါက်ယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏ ခွန်တဒုံ ကတဲႏထောင်ႏဒါႏ ကရီခရီ ကုမ္ပဏီ ကထေဒါႏ ကတူပေါက် သနယ်ဩ။ နဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏပရိသတ်သီးတဲ့ မဲဖေႏအာဝါ မင်္ဂလာႏပါဗွေႏ။ နဝ်ꩻမꩻ ဟန်ႏသနီꩻ မှတ်တမ်းအကို ဖဲနယ် ကထီႏဗာႏ စွုမ်ႏစွုမ်ႏနဝ်ꩻ လွေꩻလွဉ်သွဉ် နီသွဉ်းသီးဩ။ ဦးစီးဌာနအသီးသီးနဲ့ ကျွန်တော် တိုင်းရင်းသားစာပေနဲ့ ယဉ်ကျေးမှုအသင်းက တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များအနေနဲ့ ရိုးရာအထည်ချုပ်သင်တန်းနဲ့ ရိုးရာယဉ်ကျေးမှု အဆိုအက အတီးသင်တန်းတွေကို အောင်မြင်စွာ ဖွင့်လှစ်နိုင်ရေးအတွက် လိုအပ်တဲ့ ကြီးကြပ်မှုတွေ ဆောင်ရွက်ပေးသွားကြပါ။